Ko Loloma, ko oku mātua ko Ela Moses, au nei ko Suta Six Tautanga, au e sui nei te Miss Class 6, au ko e sponsor ne te kalapu nei ka mo Australia. Te sash, io me ko te tafe tenei ne faite ki laukaka o te niu. A te laukaka tenei e fusi ne moikaka, mea nei ko lino takitasi e fakatopaki kae fakapiki fakatasi ki luga i te tualino e maua i ei te laukaka. Ne filigina te laukaka mo fai taku tafe, ona ko tena tāua ki te niu, kae maise i ei ki te tagata ola. Te aoga o te laukaka ki te niu. Ko ia tela e fusi fakatasi ne ia a pokofa moa e to talatala ki lalo. E tali ne ia te ua e fakamokomoko i ei te niu. E tali foki ne ia te vela o te la ki luga i te launiu. Te aoga o te laukaka ki te tagata. Te kalasini o tou tuaa i aso mua, tela e kamata ki ei te faka o se afi. Te fakama o so se mea vaivai, pela foki mo te vaega o so se ota mo te sinu. Te fakama o vaivaovao e fakatogafiti ki ei a mataki. Te tauaga mo taua lolo e gaosi ei meakai mo sinu mili. E faite i ei a lakei mo napenape i faiga pela mo fatele, siva, mo nisi faifaiga mo aga faka-Vaitupu, faka-Tuvalu, e aofia i ei taku tafe laukaka tenei. Tenei te pogai e fili ei ne au a te laukaka mo fai taku tafe ke fakamataua, fakaala, kae fagu ei mafaufauga o fanau Tolise mo tupulaga solo o Vaitupu, ke akataki ke fusia kae fakatopaki tou olaga ki mea tāua kae aoga mo te aso e se mautinoa. Contestant number one tena mo tena traditional sash, ke tuku fakatasi mai lua lima ki ei. Right, welcome contestant number two mo tena traditional sash. Talofa, toku igoa ko Logo, oku mātua ko Logo Monite, au e sui nei o te Miss Class 5, kae sponsorgina au ne te kalapu tenei ko Funafuna. Mai luga i te sash a tamafine nei, nei Miss Class 5, e lavea mai ne koulua ko te iuga kona, tena sash ne faite mai luga i te laukie. Ko puka kona, e lavea mai ne koulua, e maua ia me te pati o vaega, tela e mane so tagata ia me te fafine i luga i te motu tenei ko Vaitupu. Contestant number two tena mo tena traditional sash, ke tuku fakatasi mai lua lima ki ei. Now let's welcome back on stage. Tatou te test tenei. Igoa ko Pauna, tamana ko Alaseta, mātua ko Elene, tausaga ko 12. A me, about the female, the Miss Form 1, about men, fakatokatoka mai ki te kau tafa tenei. Sorry, okay. Traditional sash o te Miss Form 1. Mea ne faite mai ei a te sash tena ne laukie, kolokolo, tumutumu mo puka. Ko te mea kena tena e piki i loto ne faite ki laukie. Malamalama lei loa tatou i te laukie, te mea e lasi ki tena aoga mo te olaga faka-Tuvalu o tatou. Kolokolo, e lasi foki tena aoga ki tou olaga faka-Tuvalu, i te faitega o te fale, te kaleve, mo nisi mea aka foki. Puka, e aoga ki i te teuga o fale mo te fakagaligaliga o mea taulima. Fakafetai. Ko te Miss Form 1 tena mo tena traditional sash, ke tuku fakatasi mai lua lima ki ei. Again, let's give a big hand to the Miss Form 1. Ko te Miss Form 1 tena mo tena traditional wear. Now let's welcome on stage contestant number four mo tena traditional sash. Talofa, toku igoa ko Ofa, oku mātua ko Masalo mo Vailele, au e 14 tausaga, au e sui ne au te Miss Form 2, kae sponsorgina ne te kalapu tenei a Aweke. Fakafetai lasi. A te sash o Ofa ne faite mai luga i te tuakie. I luga o tena sash e tusi ei a te vasega tela e sui mai ne ia, tela ko te Miss Form 2, mo te kalapu tafao tenei e igoa ko te Aweke, tela ne sponsor ne ia. I loto o tena sash ko te ata o te fuka o Tuvalu, tela e iloga i ei a ia i pika. A te ata tafa ki luga, ko te fakaasiga tena e tau o iloa ne so se tagata Tuvalu me i te atufenua o taua ne pulepulegina ne te malo o Peletania i aso mua. Ko fafetu kona e iva, ko te aofaki o fenua i loto i te Tuvalu. A lanu o fafetu kona, sega, ko te fakaasiga me i Tuvalu se tasi o fenua tela e vela tena tau. Ko te lanu moana tena ko te fakaasiga o te moana, io me ko te tai, tela e vasa i ei a fenua e iva o Tuvalu. Ne fakatokagina a te traditional sash o Ofa ne tena mātua mo fafine o te kalapu ko te Aweke. Miss Form 2 mo tena traditional sash.